Papa, jang mancari dolo. Skarang su ada yang positif korona. Katong seng tau sapa yang su kana. Berdoa saja, tuang, supaya Papa slamat kalu mancari. Tapi Papa, pemerintah su bilang, sementara karja di rumah dolo. Papa mo karja apa di rumah? Papa ni kan tare beca. Musti mancari, kalu seng mo stor bagimana? Tapi ini korona, Papa. Di beca ini dudu talalu baku dekat. Papa seng sadar akang virus tu tatempel di mana. Papa nanti pake sarong tangang, cuci tangan sebelum makan, vitamin C maso, aman, jang kuatir. Papa, skarang cuma ada Papa saja. La kalu Papa saki bagimana? Karna cuma ada Papa saja, maka Papa harus karja to. Kalu seng, sapa yang mo isi katong meja makang par katong hidop tiap hari? Pemerintah seng kasi makang katong tiap hari. Papa bukang PNS yang bisa dudu santai di rumah la dapa gaji tiap bulang. Papa musti karja tiap hari, pagi sampe malam. Tamba skarang kondisi su bagini, penumpang su mulai kurang. Papa musti bagimana? Seng mancari seng makang. Tapi kesehatan lebe penting dari uang, Papa. Lalu bagimana mo sehat kalu seng makang? Bali makang perlu uang to? Sayang nyawa to, Papa. Bagimana mo sambung nyawa kalu lapar? Baku malawang deng Papa ni sama saja. Kalu skarang ada yang kasi katong uang par sabulang, Papa stop sementara. Skarang Papa tanya, ada yang mo kasi? Papa, beta taku. Di luar sana, orang-orang macam seng pastiu. Padahal virus ini su banya makang korban di negara ini. Lia saja, ada larangan pemerintah, dong tinggal mabo, tinggal dudu carita, tinggal bajalang kiri kanang, pante, mall, tinggal biking acara, kaweng, ulang tahun. Ada yang tetap kapala batu biking perjalanan dalam keadaan saki. Ada yang tatawa anggap reme. Dapa lia pemerintah angkut pasien, samua seng lari mar dekat par foto. Macam ada dapa lia artis. Di Maluku ni larang sama saja. Kapala batu samua. Orang-orang biking hoaks kiri kanang. Mar su talalu lai. Makanya beta tetap taku, Papa. Ana e, tenang saja. Akang korona tu seng bisa tahang deng suhu 26 sampe 27 derajat. Di sini suhu 32 sampe 39. Macam katong pung tungku dapor. Virus balong sampe lai akang su mati. Ini Papa baru saja biking hoaks. Stop basangaja, Papa. Bajalang bae-bae sudah. Ingatang cuci tangan. Jaga kas barsi beca. Sampe rumah langsung ganti baju. Semoga Papa dapa berkat hari ini. Tunggu Papa pulang e. Sabantar musti makang bergizi. Papa pi e. Pulang tempo, Papa. Mar kalo keadaan tamba seng bae, Papa langsung pulang e. Iya, itu pasti.